Moloi eggúa dhakiyaré cúndor gorí mujulís goríyaré soó. Añár zudi búl ói fare tákile bídiyo mazé théngor cánthar loiyaré beraiyum. Ar tuñí beraibá né zoiccé, tuñí zudi golot óiyode hénnan mazé sábut óile tuñí endilla guccá goríyaré kiyólla juab dito laiggó mastor sáb. Mui de tuáñre etek goijjóm de noó. Mui de eggúa ki banaiyóm de? Fura komiunitilla banaiyóm de, tuáñre etek gorí banaiyóm de noó. Mui bídiyo cécottú engori solút diyóm de, tuñí yían ót nogoró falla. Mastor sáb, cúndor gorí bídiyo wá kíyal gorí soó. Ar zibá néki bídiyo aflod diyó, híba dhilit gorí félaile bála óibo. Tuñí de assé bicí celenjinor hotá hoói félaiyó héçe. Tuñí celenj gorór. Yían bála noó, tuñí eggúa mastor hísafe. Tuñí yían beça óile ek muçú gorí ki hoóde yían? Barmisor mazé hoói ai, celenj diyé óide Anuar hoóde íte ar bídiyo nobanaiyóm de yían. Ar zonor bídiyottú haçi loi loiyóre sodagoti nodahás. Zaré aññí nam nodóri, hétar nogorír. Eçé bútore hamil, zar bútore duplicate ham, zar bútore asé. Tará ót fai zaiba. Aññí yar age hoiyí, dout faile miyóla óile uñta. Ar éçe bútore hotá hoóde, Barmisot hotá hoiyóde. ကျွန်တော်တို့ မြန်မာနိုင်ငံက ထွက်လာတာ အခု ခြောက်နှစ်လောက် ရှိပါပြီ။ အဲ့ပိုင်းလို့ဦးရှာ မြန်မာနိုင်ငံထဲမှာ အခုရှိတဲ့လူမျိုးတွေ အဲ့ပိုင်းတော်ပါတယ် ကျွန်တော်တို့ Bormá hotáre pibi táta hoói zainno né nozano. Zargáte zar bídiyorete abar egin egin tin basta. Ó thaimot sáis, rati. Tuñí bídiyo kíyal goijjó né hozani, mui bídiyo cécottú engori salam diyóm de dekkó né. Mui tar mani bídiyo waré bicí ijjot goijjóm héen koiyóm de, onorá fonná foredin bicí ijjot goijjóm héen koiyóm de. Tuñí hotát gorí guccá óigiyoi de, uggúa elómdar óile zibonor mazé héen gorí rag goríyaré maincóre hotá nohoó. Aziya mui ekkán tuáñr ki goijjóm? Mui de assé Islamor kissú ki goijjóm de. Yían zudi tuñí abas di aiyódde ói tákile, híndikka óile Islamor indikecon ki honíkka dahái di nofaribó néki? Tuñí híddur bokaboki goródde, tuáñttú ziddúr kualiti asé, ar uggúa maincóttu éddur kualiti nái bóli táijjo néki? Ar héçe ziín néki mui hotá hoiyóm, híin níin, tuñí búl dórodde mui híin Bormá hotá hoiyóm de né Mok hotá hoiyóm de. Ar tuñí endila celenj goróde néki? Tuñí uggúa mastor nóni, tuáñttú thándha goríyaré ki gorá foribó? Uggúa maincóre ekká gorí ki goillé, kúittha dile ekká gorí siní faro hoóde, hámaka yían mui aziya tuáñttú lob faiyóm de yá. Mor idúggún bídiyo asé, tuñí híin beggún solai do, Mok hotár bídiyo beggún asé nóni, yían solai do. Tuñí ki hoiyó de Mok hotá sóiyi noó, Bormá hotá sóiyi noó, héen koiyó de noó, yían Mok hotá hoiyóm de mui. Óitoba ekká gorí mistik óit fare, yían mor mother language noó de hétalla bóli aré. Tuñí hoói faribá né, tuñí zidún fonná foró beggún sóiyi gorí aré foró de héna tuñí celenj diyaré hoói faribá né? Ar mui engori tuáñre ki goillúm? Mui de tuáñre hoiyóm falla, mui bicí rispet goróm, onorá fonná foredinor bicí sulút goróm. Mui bídiyo cécottú ekkán sulút diyóm de dekkó né tuñí. Tar mani yían buzáiyum de mui rispet goróm héen koiyóm de. Mui ki hoiyóm de? Ruáingga maiyafuain dóre fonná foráibolla cúzuk gorí do, endilla gorí aré fonná forái héen koiyóm de. Nummal matá diyaré zudi cúndor gorí iskulot za héen koilé cúndor lagibó. Bangladecór mazé fonná foraidde Islamor rul loiyaré. Onorá cúñço cúñço kissú komiunitir híin nosoó. Hétalla bóli aré endila táa giyé goi de. Bana fonná foráile ziyán yíanor mazé díyan dile noóibo. Añára musolman, musolmanor uzu kissú díyan diya foribó. Tuñí óntoile mo añár loiyaré celenj do. Tuñí zudi celenjor duara hotá hoódde tákile añár loi celenj do. Fañssúa moloi dhakiyum, aññí hotá hoiyí de yían zudi búl ódde tákile, yíanttú aññí cánthar gola loiyaré aiccúm. Óntoile tuñí zaiba né yían tuñí hoó sai. Tuáñttú hé dut zudi ki lagedde ói tákile, búl lagedde ói tákile fañssúa moloi dhakiyaré ekká mujulís goríyaré. Aró manúic dhakiyaré, aññí ammá de cánthar gola diyum, añár hotá yían zudi búl ódde ói tákile, ítara zudi negetif báfedde ói tákile, aññí honó tuáñre etek goijjí de noó. Tuñí endilla hóraf goríyaré uggúa mastor óiba ze, endilla dobordós hotá hoói aiyódde. Yían de assé tuáñttú keén lage, tuñí ekká gorí sinta gorí soó sai. Peña cing hoóde íba de assé zibonor mazé rak nogoríbo. Aññí yar age uggúa bídiyo banailám. Dudhilla peña cing asé, uggúa teña cing ar uggúa peña cing. Peña cing hoóde íba zibonor mazé hár nomaníbo, zibonor mazé accúng keéng nogoríbo, ar zibonor mazé rak nogoríbo. Ehón tuáñttú aññí ekkán jiníc lob faiyí, rak hoóde hénnan. Peña cing hoóde íba zibonor mazé maincór loiyaré guccá gorí hotá nohoóbo. Tuñí hotát goríyaré moré guccá goríyaré juab doódde. Mastor sáb, mui aijjó tuáñre ijjot goróm. Kiyólla tuñí uggúa komiunitir thícar, tuñí fonná foredde mui nize fólo goróm. Mui boóut cíyar diyón diyó tábo, tuñí zaiyaré cek gorí saiyó. Mui tuáñr uggúa labar óiba ze tuáñre idúggún laf goijjóm, ekká gorí indiket gorí giyóm de tuáñttú matá hóraf óigiyoi goi de. Tuñí aró moré ward dórór. Peña cing hoódinottu óitoba tuáñttú húdun zana asé, mottú húdun zana asé. Buijjó né? Mui kemera muúntu eré Mok hotá hoón de, hámaka kissú búl óit faribó, mui nozanó, mottú beggún sóiyi óde hénnan. Yían de assé mui geránthi di hoói nofarim. Ruáingga hotá de ekka ekka ki ói zagói. Tuñí eggúa konthent kiriyetar, mottú aró tuñí bála gorí buzíba, mui tuáñre etek goijjón de no, yián etek goddór laiggé né ki video wa? Ekkebaré yiáñttu solai dim video wa, cúndor gorí soo sai. Añára Bormá de accílam, añára Ruáingga malafuain ókkol de assé numal matá diyaré iskul mazé uçí no faré, hé karoné de assé Ruáingga maiyafuain fonná fori no faré. Aijja de assé añára Bangladecór mazé aiccí, kintu añára zudi saáiddo ói tákile malafuaindóre fonná forai fai farí. Keéngorí héen hoilé, ziín ki Islamic rule asé, rule motafek boóut maiyafuain de assé fonná foredde deikkám, mui endilla sóke deikkám, Ruáingga malafuain fonná foredde, iskulot uçedde, matár mazé honó kissú nái. Añáráre Bormá de ná matár mazé numal dito no de malafuain iskulot zabar cót, kintu ehón to añára Bangladecór mazé aiccí, añára zudi maiyafuain híinoré, bafmaré óitoba malafuain híinoré zudi hoóidde ói tákile numal matá diyaré aiccó. Bangladecór mazé gura gura ekkán zudi negative faile, onorá zendilla hoó héndilla gorí zaiyum mui. Onorá zudi elómdar ókkol yó, peñacing ókkol yó hótat gorí kissú hoilé guccá ói zailé goi, ar bañl manúic keén óibo? Mui tuáñre etek goijjám fán laiggé né ki? Tuñí aró ki hoóde, dhoilla bodhoilla video háçi aní aró video banai héen hoiyó de. Muk koumolla ki gorón de híin nin? Tuñí soo, ekkán nokol video banaiyóne tuñí cúndor gorí dahái di faribá né? Dahái di faijjó tákile théngor candal loiyaré, tuáñr théngor candal loiyaré mui beraim. Ar zudi dahái di no faró tákile mui zendilla gorim héndilla tuñí accept goribá né? Duniyair mazé héndilla no, tuñí uggúa peñacing, thánda goríyaré maincóre ki gorít fare, buzáit fare. You have ability to make people understand. Tuáñttu ability asé, adháinna gorá ki lorá héen hoiyó de. Challenge no diyó. Challenge don bála noó. Hattú hondilla quality asé, nizeyó no zane. Hattú hondilla aníca asé, yián maincé no zane. Tuñí yián zanai no diyó. Gollot no dóriyo, mui tuáñre gollot no dóróm video híbar mazé. Buzí faijjó buli acá gorómor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.